یہِ چھا پھسیمٕژ کٲنٛسہِ سۭتۍ؟ کیٛاہ چھُنس کوٚرمُت، کیٛاہ چھُنس کوٚرمُت؟ آلو کوٚرنس، دوٚپنَس، "مےٚ نِیو توٚتام،" اَتی لاگو نہ چھُرۍ۔ السلام علیکم دوستو، مجھے امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں جے کے نیوز الرٹ اپڈیٹس اپنے بھائی عرفان کے ساتھ۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک دردناک واقعہ کے بارے میں، جو سری نگر میں پیش آیا ہے ایک لڑکے کے ساتھ۔ دوستو، بتایا جا رہا ہے کہ اس پر چاقو سے وار کیا گیا ہے۔ اس لڑکی نے، اس کا نام ہے آصفہ بشیر، بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک نیوز رپورٹر بھی ہے۔ چلو دوستو، آخر کیا ہوا ہے اس کے ساتھ، آپ کو اس ویڈیو میں سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ چلو دوستو، پہلے ہم اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں۔ نِشٲنی ٲسۍ کٔرِتھ، خانٛدر چھُنہٕ وٕنہِ کٔرِتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔ یہِ چھَنہٕ پَے، یہِ چھا پھَسیمٕژ کٲنٛسہِ سۭتۍ، کیٛاہ چھُنس کوٚرمُت، کیٛاہ چھُنس کوٚرمُت۔ آلو کوٚرنس، دوٚپنَس، "مےٚ نِیو توٚتام،" اَتی لاگو نہ چھُرۍ۔ أمِس چھِ لاگٔمٕژ أمۍ چھُرٮ۪ن۔ وۄنۍ وٕچھِو تُہۍ، کٔرِو اَتھ سان، اَتھ کیٛاہ ویرِفِکیشَن کٔرِو تُہۍ، أمِس کیٛاہ دٔلیٖل چھِ گٔمٕژ یہِ۔ مسئلہ آو، ایٚکچُلی چھِنہٕ اَسہِ پَتہ اَمِچ کینٛہہ، أمِس کَر چھُ یہِ گوٚمُت، کیٛازِ أسۍ ٲسۍ گَرِ، أسۍ درٛاے سٲری کامہِ صُبحٲے کامہِ۔ تہٕ دیٹ میٖن اَسہِ آو فون، مےٚ کَزِن برٛدرَس فون، ہے، یِتھ کٔنۍ چھِ دٔلیٖل۔ تٔمۍ کوٚر فون، دوٚپُن، ہے، مےٚ ہسا چھِ یِتھ کٔنۍ دٔلیٖل، گٲڑۍ کٔڑِو سا۔ أسۍ وٲتۍ HMS ہاسپِٹل، ییٚتنَس وٲتۍ، اَتہِ وٕچھ اَسہِ عادل صٲبٕنۍ أنٛدرٕ کَنۍ کِرٛٹِکل۔ یۄس حظ نِکاح کٔرِتھ، یِمو یہِ خانٛدر کٔرِتھ، یہِ چھِ حظ؟ وٕچھ حظ، اَکھ گوٚو اینگیجمنٹ، گوٚو دیٹ میٖن یہِ چھِنہٕ وایِف، بیٛاکھ گوٚو نِکاح۔ سٲنِس مذہبَس منٛز چھِ نِکاح، گوٚو دیٹ میٖن اَسہِ چھِ نِکاح، أمِس چھِ مطلب خانٛدر، وایِف چھِ یہِ۔ وایِف چھِ أمِس پَنٕنۍ یہِ، کیٛازِکہِ وۄنۍ چھِ دُنیا لیلا ویلا لوٚگمُت یہِ سال وال آسان، باقٕے چھِ أمِس ایٚکچُلی وایِف یہِ۔ أمِس چھِ حظ تعلُقات ٲسۍ یِمَن پانہٕ ؤنۍ ٹھیٖک، لڑٲے وڑٲے، تیٚلہِ کِتھ پٲٹھۍ لٲے أمِس چھُرۍ حظ؟ مطلب، وٕچھ حظ، اگر أمِس تعلُقات آسن بِگڑیمٕتۍ، أمۍ ووٚن أمِس، "ہے، مےٚ دِ سا، مےٚ چھُ گژھُن،" ڈراپ چھُ أمِس کوٚت تام، کیٛازِکہِ یہِ چھِ ایٚکچُلی پانہٕ نِوٕز رِپوٹر۔ اوکے۔ "تہٕ مےٚ دِ سا لِفٹ۔" عادل صٲبٕنۍ زبان بہٕ بوزان وٕنکٮ۪س أنٛدرٕ کَنٮ۪تھ، پرٛیکٹِکٔلی مےٚ عادل صٲبَن ووٚن، دوٚپُن، ہے، اَتھ کیٛاہ وَنان چھِ، مےٚ ہسا دیُت أمِس لِفٹ، اَتہِ ہسا آو أمِس کال اَکھ۔ مےٚ ووٚن أمِس، "ہے، یہِ کُس چھُ؟" أمۍ ووٚن، دوٚپنَس، "ہے، اَتھ کیٛاہ چھِ، یہِ چھُنہٕ ژٕ سان یوٗتاہ کِہیٖنۍ۔" دوٚپنَس، "ہے، نہ، ژٕ کیٛاہ وَنان مےٚ؟ ژٕ وَلہٕ، اور چھُنہٕ گژھُن یہِ۔" أمۍ چھُ تُلمُت تہٕ أمۍ چھُ کوٚرمُت أمِس شراکہِ سۭتۍ۔ یہِ فٔسٹ ٹایم آو بوزنہٕ کہِ أکۍ کورِ لگٲو أکِس لٔڑکَس یا پنٛنِس خانٛدارَس شراکہِ لگٲو۔ مطلب، وٕچھ حظ، بہٕ وَنَے کَتھ اَکھ، مےٚ تہِ چھِ گَرِ موج یا بیٚنہِ یا کانٛہہ تہِ وَٹ ایٚوَر، یا کُنہِ سانہِ بیٚنہِ موج، مطلب، یوٗتاہ تہِ مُصیٖبت کوٗتاہ، وۄنۍ چھُنہٕ بھروسَے، بھروسہٕ۔ اَسہِ چھِ تِہِنٛزٕے موج وٕنکٮ۪س، کیٛاہ پیش حظ آو واقعہ وۄنۍ؟ واقعہ آو وَنہٕ، أمِس کوٚر أمۍ فون، دوٚپنَس، "وَلہٕ یوٗر،" تہٕ پَتہٕ چھِ لگٲومٕژ أمۍ أمِس چھُرۍ۔ یہِ چھَنہٕ مےٚ پَتہ کَتٮ۪تھ لگٲونَس یہِ چھُرۍ۔ أمِس زَنان؟ آ، یہِ چھِ أمِس زَنان، مگر چھِ وٕنہِ نِکاح نِشٲنی ٲسۍ کٔرِتھ، خانٛدر چھُنہٕ وٕنہِ کٔرِتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔ یہِ چھَنہٕ پَے، یہِ چھا پھَسیمٕژ کٲنٛسہِ سۭتۍ، کیٛاہ چھُنس کوٚرمُت، کیٛاہ چھُنس کوٚرمُت۔ آلو کوٚرنس، دوٚپنَس، "مےٚ نِیو توٚتام،" اَتی لاگو نہ چھُرۍ۔ یہِ کَتہِ چھِ أمۍ چھُرۍ حظ لگٲومٕژ؟ یہِ چھَنہٕ مےٚ پَے، یہِ کَتٮ۪تھ لگٲونَس یہِ چھُرٮ۪ن۔ ییٚلہِ سانٮ۪ن لٔڑکَن پٮ۪ٹھ یہِ گژھِ، تیٚلہِ کَرِ نہٕ رِشتہٕ کٕہٕنۍ، تیٚلہِ کَرِ نہٕ رِشتہٕ کٕہٕنۍ نہٕ۔ ییٚلہِ یہِ سانٮ۪ن لٔڑکَن پٮ۪ٹھ بَنہِ، ییٚلہِ یِم کورِ کَرَن یی۔ تِم دِیو FIR ویف آی آر کوٚروٕ تۄہہِ؟ نہ، وٕنہِ ژوٚٹ نہ زہرا FIR کِنہٕ ژوٚٹمُت چھُکھ، مےٚ چھَنہٕ پَتہ کِہیٖنۍ۔ مےٚ ووت وٕنہِ ناتھ لٔکور، نیٚچِو چھےٚ لٲومٕژ چھُرۍ۔ وۄنۍ ؤنۍ تو مےٚ تُہۍ، أمِس ڈاکٹرز کیٛاہ وَنان چھِ؟ ڈاکٹر چھِ، مےٚ نہٕ پَیی ڈاکٹرو کیٛاہ ووٚن، وٕنہِ نَے ترٛٲوہَس تِم اَندَر تہِ کِہیٖنۍ نہٕ۔ وۄنۍ کیٛاہ اپیٖل چھِو تُہۍ کَران حظ؟ أسۍ چھِ کَران اپیٖل، کیٛاہ چھِ وَنان، اَتھ کٔرِو سا تحقیٖقاتَن، یہِ وٕچھِو یہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ۔ یہِ کیٛاہ واتیو تۄہہِ؟ یہِ حظ چھُ مےٚ برٛدر، یہِ حظ چھُ مےٚ بوے، لۄکُٹ بوے۔ وۄنۍ کیٛاہ ڈاکٹر کیٛاہ وَنان حظ؟ وۄنۍ حظ چھَنہٕ پَیی ڈاکٹر کیٛاہ چھِ وَنان، بہٕ تہِ حظ آیَس وٕنی۔ یہِ واقعہ چھِ گژھان ڈیلی۔ دوستو، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور جواب دیجیے گا۔ مہربانی کر کے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا، ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کرنے سے اس بھائی کو انصاف مل جائے۔ چلو دوستو، میرا آج کا ویڈیو اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔